Vawisun ni tarik ni 20 December, kum 2025 a ni a. Hi vawituk ni chun thil lawmum deu ka va tuok fuk a nih. Hi Pu Lalparlin Singsun-in hi North Bengal tieng mission field-a hi ram thima ei ringthar hai ta ding tiin hi second hand dawl khawm a. Hi hi dawr veng hai an thaw ṭha khawp el, rawng an bawl, an rawngbawlna hi lawmum raptlak a nih. Hi hi thuomhnaw a sie um der lo, a ṭha vawng a ni maw, a ṭha laia mi vawng hi, an zawr laia mi vawng an kei tlak a nih hi. Ram thim North Bengal ringthar hai ta ding. Chun saw tieng pang zu bag khat a um a, a sak tieng pang hai an thaw khawm. Lawm a um nasa khawp el e, malsawm a dawng tlak in ni tawl a nih hi. Lawm an um tawl khawp el dawr veng hai hi, Pu Lalparlin hi. An zawr laia mi vawng, a ṭha naw um der lo hi. North Bengal mission field-a ding an dawl khawm a nih hi. Pu Ramchullo-in hi a phur dan ding, a thak dan ding hi ngaituo ding a ni a. Pu Ramchullo fai hrimin hi ama hma hung lak pei a, kum dang hman lo thaw ta hlak reng a nih. Lawm an um raptlak. Khawi, Pu Parlin, lo hausa duk duk ro, hieng hin thil thaw ṭha a nih. Lawmum a nih, lawmum tak a nih, in rawngbawlna hi. Hi dawr veng hai an reng hin lawm an um seng hi hi. Saw lai sawn bag khat a um ta bawk a, va la la nawk ka ti, khing tieng panga mi hi. Dawr veng hai in rawngbawlna lawm a um khawp el hi, second hand, ram thima ding damin dawl khawm a. Dek ṭha khawp el in rawngbawlna hi, lawm a um raptlak in dawr veng hai hi. E, kan pak khawp el cheu, lo hausa duk duk ro rang. Saw lai sawn bag khat an sie bawk, va la la nawk ka ti. Hi North Bengal mission field-a ding ringthar, ringthar hai ta ding a ni a. Lawm a um nasa hi. A ṭha naw um der lo, a ṭha vawng an thlang khawm an thuomhnaw hi. A ṭha naw nawn thlang thlak sawn in ti. A ṭha ṭha hi ringthar hai ta ding hin thlang thlak an a, lawm a um nasa khawp el, lo hausa duk duk dawr veng hai hi. Khawm hi moza Pu Lalnunsang, Ranglalnunsang hung chawi a hi. Hienghai khawm hi phur ding vawng a nih. Rawngbawlna ropui khawp el hi. Mi an hriet phak naw an ta chu, e, Pathien a hriet a, in rawngbawlna khu hi. Khawm sawn aw rang, khawm sawn bel hai khawm saw maw. Raptlak khawp el, a ṭha vawng an thlang dawk a hi. Ram thim tienga ding a nih. Lawm a um nasa e. Lawm leng an ti a, a dawngtu hai khawm an lawm le ding, an khawsak ngai zu hmu sa an a. Lawm a um khawp el, ropui khawp el hi. Lawm an um nasa khawp el, vawituk an thil thaw chu e khei. Ka va tuok fuk a nih, lawm a um nasa a nih hi thuomhnaw. A ṭha naw ni der lo, a ṭhat lai an thlang thlak vawng an a hi. A lo dawngtu hai ding hmun khawsak ngai zu hmu sa vawng an a, an lawm le ding an top chhawm in hawng maw hi, top chhawm hi Pi Lalholivar-in dawr lo hawng thar nawk a. Lawm an